Nonẹ ẹdẹ iruo ivẹ, ẹdẹ 15 rẹ emeranvwe rẹ Sẹptemba. Orherẹn rẹ Kristi yono avwanre kpahen akpọ rẹ Ọghẹnẹ rọ hẹ evun wẹn. A ri isase rẹ ọbe ọfuanfon nana, ọbe rẹ ẹsosuọ rẹ Jọn, uyovwin rọyen 5, owọ rọyen 11 rhe te 12. Ọnana kọyen oseri na, nẹ Ọghẹnẹ kẹ avwanre akpọ ri bẹdẹ. Akpọ nana kẹ evun rẹ Ọmọ rọyen ọ hepha. Ohwo ro vwo Ọmọ na yo vwo akpọ. Ohwo ro vwo Ọmọ rẹ Ọghẹnẹ na-a, yo vwo akpọ-ọ. Evughe rẹ ohwo re wọ hepha, asan ri wo nurhe, vẹ ukuẹriọ ri wo vwori vwẹ evun ri Kristi, ọyen che sun obo ri wo yeren akpọ. O che sun iroro re wọ jẹ vẹ emu re phia vwẹ akpọ wẹn, kugbe emu re phia vwẹ asan re wọ hepha. Ọna kọyen sorọ o vwo fo ni wo vwo omamọ ọmrẹvughe kpahen akpọ rẹ Ọghẹnẹ rọ hẹ evun wẹn. Jesu Ọrovwavwanre tare vwẹ ọbe rẹ Jọn, uyovwin rọyen 5, owọ rọyen 26 nẹ, kidie kirobo rẹ Ọsẹ na vwo akpọ vwẹ evun rọyen, ọtiọyen ọ je kẹ Ọmọ na, rere o vwo akpọ vwẹ evun rẹ oma rọyen. Avwanre sere vwẹ isase rọ kẹ enu rẹ uyono nana, nẹ Ọghẹnẹ kẹ avwanre akpọ ri bẹdẹ. Die kọyen akpọ ri bẹdẹ? Akpọ ri bẹdẹ ọyen akpọ vwẹ oma rẹ Ọghẹnẹ, ra kẹ ohwo ro se Jesu gbuyota vwẹ evun rẹ erhi rọyen. Ọyen akpọ rẹ igbunu rẹ Ọghẹnẹ rọ hẹ evun rẹ erhi wẹn, rọ vwẹ owẹ ru ohwo rẹ emu ọvuọvo je se hwe, ohwo rọ rho vrẹ Eshu, ọga, emiavwe, eshe kugbe ughwu. Ọyinkọn Jọn si eta nana vwẹ ọbe rẹ ẹsosuọ rẹ Jọn, uyovwin rọyen 5, owọ rọyen 13. Mi si emu nana rhe ovwan, ri se odẹ rẹ Ọmọ rẹ Ọghẹnẹ na gbuyota, rere ovwan vwọ riẹn nẹ ovwan vwo akpọ ri bẹdẹ. Ọghẹnẹ guọnọre nẹ wọ riẹn nẹ wo vwo akpọ rọyen vwẹ evun wẹn. Ọmrẹvughe nana kẹ wẹ ẹwẹn rẹ obọẹkparọ. Ọ dia wọ cha vwẹ oma wẹn riẹn tavwen wọ ke riẹn nẹ wo vwo akpọ ri bẹdẹ-ẹ. Kidie ọnana emu rọ hẹ evun rẹ erhi wẹn. Vwẹ kọke kọke ta nẹ akpọ rẹ Ọghẹnẹ hẹ evun wẹn. Ta nẹ o ruiruo vwẹ evun rẹ ugboma wẹn, nẹ ẹton rẹ uyovwin wẹn re te ẹrhavwọ wẹn. Siẹvo wọ woma, asan na kọ miavwe owẹ mamọ. Vuẹ oma wẹn nẹ akpọ rẹ Ọghẹnẹ hẹ evun wẹn. A vwẹ Erhi rẹ Ọghẹnẹ vẹ ota rẹ Ọghẹnẹ vwiẹ wẹ, wo vwo akpọ rẹ igbunu, kọye ofori nẹ asan na kpo. O vwo otu evo re wan oma asan ọvo vwẹ oma rayen, ikpe buebun re wan vrẹre yen asan na rhoma kpo-o. Asan ọtiọyen na me rhe nẹrhẹ ayen nahọ oma gangan, ayen me rhe ghwọrọ igho buebun, kidie ayen riẹnre nẹ ayen vwo akpọ rẹ Ọghẹnẹ vwẹ evun rayen. Akpọ rẹ Ọghẹnẹ nana ọyen akpọ rẹ igbunu, ọyen akpọ rẹ umiovwo sa yọnra-an. Ọ da họhọ nẹ ọga hẹ oma wẹn, oma wẹn kọ miavwe wẹn. Jẹ akpọ yena ruiruo vwẹ evun rẹ ugboma wẹn womarẹ ẹrhovwo re wọ cha nẹ vwẹ ẹrẹnvwe efa, vẹ ota rẹ Ọghẹnẹ re wọ cha vwẹ unu ta. O che kri tavwen oma wẹn ke ga-an. E jẹ a rhọnvwe eta nana. Mi vwo akpọ rẹ Ọghẹnẹ vwẹ evun mẹ, ọ djẹ vwẹ evun rẹ iriẹn rẹ oma mẹ eje. Ọga, yẹrẹ emiavwe, yẹrẹ ẹhọnvwọn cha sa dia evun rẹ ugboma mẹ-ẹ. Kidie Erhi ọvuọvo na rọ kpare Kristi vrẹn nẹ ughwu dia evun mẹ, ọ vwẹ akpọ kẹ ugboma mẹ. Me vọnre vẹ omakpokpọ kugbe erhuvwu, vwẹ odẹ ri Jesu. Isẹ. Uyono ra vwọ ba, ọbe rẹ Jọn uyovwin rọyen 3, owọ rọyen 16. Kidie ọtiọyen Ọghẹnẹ guọnọ akpọ na te, o de siobọ nẹ Ọmọ rọyen ọvuọvo ro vwiẹre kẹ, rere kohwo kohwo rọ vwẹrosuọ vwo je ghwrọ, ẹkẹvuọvo rere o vwo akpọ ri bẹdẹ. Ọbe rẹ Ẹfesọs uyovwin rọyen 3, owọ rọyen 20. Ọbe rẹ Ẹfesọs uyovwin rọyen 3, owọ rọyen 20. Asakiephana vwọ kẹ ohwo rọ sa kẹ okẹ ro bu vrẹ emu eje rẹ avwanre nọre, yẹrẹ ọ rẹ avwanre roro, kirobo rẹ ogangan rọyen ro ruiruo vwẹ evun rẹ avwanre epha. Ọbe rerha rẹ Jọn, uyovwin rọyen 1, owọ rọyen 2. Oniọvo rọ ghanre, obo re me ma guọnọ eje da dianẹ wo yeren akpọ rẹ efe vẹ omakpokpọ, kirobo rẹ erhi wẹn ji vwo erhuvwu.